Kwase ya wam, kwase ya. Ase ya na. M ôr ne kwagh. Kwase ya wam. Oya. Kwase ya wam ne bi sho do jana nya mi za shat ma ne nya m ôr ne kwagh la. Kina m ôr ne kwagh ya ne yô, ye ne kwagh kili ne yô. Za fele va kwagh tema la. Kwase ya wam. Oya. M kaa, se mba vinen ishor her yam, kwagh u me kaa se va ken. Her a u ta iyol. Nahan se tema hen a mi yôôso ve vene. Nenge, se mba vinen ishor her nahan, doom shi saan mo iyol. Kape m soo mer ya wam a lu je la. Aluer me va kera lu ga, kpa m soo mer we man wan wou, lu nen dedoo. Ayôôso a de lun ken ya ne ga, ne ungwa ga? Oya, m ungwa. Oya. U fa nyi, wea ku u vande kpen mo ga? M na jighjigh mo ku m vande kpen we. U Terem, u ôr kwagh u ku u nan ga vihin je. Ayange a yem. Nahan ga pe i lu je la. Nahan me kera lu ga kpa lu vea wan wou tsembelee. Baba, de kwagh u ku u ôron la. Nahan mo de ôron kwagh u ku, u ha iyol you we. Me yam fa me kungu ku we ga. Ma ishor i se er her la je, a doon sha her. Nahan de kwagh u ku. Wash! Wan wam. Ai, wan wam, nenge ishor m er her nahan, tumem iyol kpôr kpôr. Nahan mo, kwase wam mo la, ker kwagh nam ya, tumem inu ya kpôr kpôr. Asha mi, do vese wan wam. Aya. Mough sha za ker kwaghyan va na ter wou ya. M ungwa, m ungwa. Hey. Ai, mea kwagh mba maa mba je. Hey! Sha won kape u lu ne? Kpei! M fa mer ka mo me vande yemen. Kwase wam gema yem undum. Eish! Shi me er nan hen tar ne? Shi me er nan hen tar ne? Sha won kape u lu ne zee? Ai. Una haya mo na sha won, sha won. De yô, de yô, se. Aya, de ya, de ya. Wa kwagh a tema sote. Mough sha, mough. De yô so de vaan ga. Tere, de zungwen. Aya wam yô, yem undu se kar je, kpa de zungwen. De henen ma kwagh môm môm ken ishima, hanma kwagh cii ka Aôndo a vese mi ye, Tere. Nahan kpa, m soo mer ma u ker kwase, ma u er kwase nan, m na jighjigh mer, ma nana lu vea mo hen ya hen, sha ci u mo me fatyô u lun hen ya hen tswen ga. Mhuan je kpaa huan mo, Tere. Wan wam, m sugh u sha kwaghôron u u er la, ka kwaghôron u dedoo. Kpa gema nenge, kwase wam ngun u a yem heen ne, nyen ye, hegen a lu yemen heen ne. Fange, tom u shimi ga dedoo. Kema gema ishe, me nenge a na, nyen la, shi me nenge a we hen nahan. Kpash! Kaa wer mo m er kwase yô, taver mo. M soo ngôu, m soo ngôu tsembelee dedoo. M soo ngôu nahan, aluer m va er kwase ugen yô, ka keng er nana va pav her atô wam man we. Nahan a lu tsembelee ga. Taver mo, taver kpôr kpôr. Tô, kpa u kaa wer mo m er kwase yô, sha ci u we huan we. Nahan mo kpa m lumun, me er kwase, me nau i de huan we ga, u ungwa ga? De m kura humbe fele. Mo ka kape kundum iyol je la, Terem. De m da keren kwaghyan m va nau. Kwase ne doo, me vôso me za na Terem shin, we civir iyol kpaa, me lu eren ne, Terem kpa kape una lu civir un je la. Me ze, me ga. Come on. Mba uma se iwer a ne. Ian we hire sen. Ma we ior a ne. Ior ga wese. Mba u kuma. Ai, m nenge we ne u duen shin a dedoo. Soo mer m da lu ngôu, wa lu mo ye. M vende u da lun ngôu ga. Kpa u ngu kwase, bee er m ungwa kaa. Ka or u i lu mer m da lu a ikyev i nan ve me lu ngô la, ma m nenge a nan, ve ma m fa kwagh u i lu ye, ungwa ga. M sugh. Or er nan ngu ican ga. Mo m ngu wan u Ityôklo. Ityôklo u lu hemba tom ne? Ka u fen. M sugh. Ityôklo yange m fa un tsembelee je, ma m nenge a we ga cii. Wan na. Ka lu ngô ma doon kpishi. Nahan ya wou ka hana? Mo m ngu Mbajima, ya ve ni Mbakôô shin, ya wam ngu ka shin. Shin ze. So. Ka wan u Tarvihi je ne. U da pine hile sen Tarvihi je te so. Mbôghôson. So. Tarvihi. Mtu mwenye ugonjwa sasa. Mama musa sasa yeye. Baba wam, u doom, man a sar mo se er ya ga. Se teng ne kpaa kun ya ga, m soo mo, m za ken kwase baba wam. Yan kwagh u a doo wa man a sam ne. Wa wa go na ga u gba zen sa. Sha ci u kwagh la ku ku la ka hu ku u we ni wa ga. Dawese, u vande nena? Kwagh u karen ga, hire sen. Kwagh ga. Ai, m soo. Ma ka nana lu vea nan la? Baba wam shin u yange u ôron kwagh la je la. Hu? Man ka u kpôô kpôô. Ngula nahan, m fatyô u venda ave u ne ga. Ku m da kohol we mimi je iyol na. Kwagh la doo mo, doo kpôô kpôô. Doo wase. Wan wam, ka an u lamen a nan? Ai, Helaseen, shin u yan u ôron ve ne ga, Tere. Ai, Helaseen. M soo ngwa ka. Soo igen. Ai, doo wase. Ngun nahan m na jighjigh mer, vihi kpa a vihi ga. Shi una kuma a vese, una ka. Ngun nahan una lu ve ve, una lu ve we. M na jighjigh mer doo. Ai, m soo. Nahan u ma m kaa mer, se yem hegen ne kpa i vande u ôron mo hanma kwagh nahan, me hide tsa me va ken ya. M va ôson. Doo wase, me za ngô ka. Helaseen. Sa shi. Tena kasi yen. Kai, gbangwan. Gbangwan, u gwe gwe shighe kpôô kpôô. U gwe shighe jini ma kpôô. Si ye ken gwa ka. Ka ma kuma lokola yi kan baba ga. U fatyô ga, Orya wam. Ai, u fatyô ga, nenge ga. Hey, u fatyô ga. Orya wam, nenge. Orya wam, de. Kai. We, Awo la lo. Ba ga la o. we, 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 we. Je na nenge logo kwagh wa lu na yô jia. Me ya ya kpôô kpôô. Yo mbi wa. He ti shi hera. Shi u nenge shin, u nenge ter la lu shimi ga. Je na kuma, je kuma za due ga, ka ngun nahan mimi yô. Orya wam, ku me ye kwagh ye. Orya wam, man de m da ker ma kwaghyan, m va na ne ya ne wa. Orya wam, m soo gbing wagha. U fa m lu va lu heen. M lu mba i lu hegen nyôr m heen doo mo doo kpôô kpôô. Orya wam, ka mo i doon. Nenge, ngô wan kwase ne a doon shi mo kpôô kpôô u kera lu ga la. Ka sha ci u kwagh ne a ka wene ne, man m ngu ken mba nyôr m heen. Nahan ya ne, m soo mer a lu saan saan, iyange vande lu saan saan nahan. Ayôôso a de lun ken ya ne ga. Iyange nyôr, iyange nyôr anzughul. Cuku, aluer kwagh una za iyol yô, u va a mi, i pem lu ya. Kpa u una hemban yô, a hemban kpa lu ku u hemben ga yô, me kure. Orya, ungwa. Mba se ungwa. Wa mo na er ga. Ma doo se na, ka nyi kwagh me da er unu. Wa doon ishima je, kuma nenge ma kwagh ki doon je. Kai! Yesu. Orya wam, de m da er ma kwagh, me va na u mngerem ngwa ka. Ko mo nge na ki kundun iyol je. Orya wam, za. Kai! Ko ga ci. Ai, wan wam. U gwe shi ngwa ka. Orya wam, nga ila mu za mu si yes, u yan je yem be. U gwe shi, je nan ka u mo gwe gwe shi. Hiki na shi mo gba shi. Je nan kuma nenge, kuma nenge kwase wan una gba ndu yemen ha ga. Ka vough. Ko shi mun ya ba. Ngu a ese kwagh sha tembe? Ngu van hen mo. Ngu za van. Asu. Man wali na va or lu a wan u kwase hia ve wase kwagh yô yô we. Tindi u hin tie, ki kwagh la lu wasen kwagh. Wan kwase la tindi u hin tie ve. Wan kwase ngu la la. Se ka ma u a ya kwagh mo son u eren ga, se mbu a yo de mu de ne wa nyi. A ese kitchen, a kese mngerem, a er hanma kwagh, hikon a mô lu yan kwaghyan. Ka mbu ne ka ma ese hikon kwaghyan, ka ma a na mo m ya. Wan kwase la u ken u kôr dôdô ga. Una kighir we, de m ôr u kwagh. Ka mo i lu m ôr u kwagh u fa hiten ne ga yô ungwa ga. U va via ka hee, wan kwase la doo ter na ishima nahan. Kape ngô u ter na, ngô na kpa yange doo ter na ishima je ne. U er dôdô ga. Wan kwase la ngohol we, doo ishima, tuma sha mo. U lu tsoki ahi, orya wou ga. Ka m fa kwagh la m ôr u ye. De m ôr u, mimi cii je ngô ne ka aie ga. Wen je môm môm ka ngô na nahan. Ngô sa yin dedoo. Ka a fele kpôô kpôô, a nger nahan a wa zee. Nahan u kiu, wan kwagh cuku u ôr ne ôr ki na, wan kwagh cuku u er ga kpa da er se ba, nahan nenge ga. No can dedoo. Kende cin can nya. Ne hide ya, ese tembe. M nga ôr yô tuma nya, ôr u kwagh yô ungwa ga. Kwase môm u va de hen na ôr u kwagh mimi a saa mo. Man de m ôr u kwagh, orya wou ngô hide ya, ma ke goo. Kwagh m ôr u ne ka ki u ne mba tôô ye. M ungwa. U tuma bumen foto u tôô we. De m za sha hunda. Nomba zan yam ve yi, kamba, ne ye kun ki wen, ne ye kun ka man zan man. Amen. Amen. Nongo, nongo ni zwa zwa. Hai, nongo kule zwa zwa. Ni zwa kwa la. Hai, kula ni do kwa kwa. Hai, ni ku kwa zwa ga ba. Kwagh ya wam, ka nyi? Ka nyi kwagh ya wam? Se ka mbu a je. Kwagh môm môm doo se ka se u eren ga. Man yan va nôôn ve hen ya ne a yô wam atindi, man ngu nôngon eren ha atindi la, kpa ka ne mo. Se ka mbu a je doo se ka se u eren kwagh môm môm hen ya ne ga. Ka di u shin ve a we didi didi, ka m ver ashe me doo bo. Higen ne, mo yem, u vôso nôôn ne ve mo, ka mo ôron shi u ngu eren. Mo ku shin u. Orya ishima vihin ker. Mo ku u kwagh môm môm di lun zan iyol hen ya ne ga, m nôngo ga? Nahan wankwase ne ngu taver ityough higen u ngu nengen kpa. Ka m tindi un ka a venda, man ka man a eren ngin ker mba mba tindi un ka a yem. M ver ashe me ôr kwagh, kwagh ne u ngu ôron ga, ishima i vihin ker. Hai, kwase ya wam. Ka kwagh yange môm jighilii je u er ne, gba ken kpeghangwa ga. Ka sha mi orya wam. Shange m kaa a we je, me ne mba hen nahan ne? Lu kwagh. Wai, ka ashe nahan? Nahan aluer wankwase ne er kwagh nzughul hen ya, a lu kwagh nzughul hen ya ne je, i va ôron, a lu ka wen, kpa una va ôron, a lu ka we, wa va ôron, i u va eren nahan, m sugh gbem. U fa hanma kwagh cii ka ishima wan, i u er nahan, u ngu hen iyol ve na, a lu kwagh nzughul shimi, me nenge kpa me nenge ga. Nahan kwagh la nzughul shimi u va ôrom yô, m ungwa ungwa ka. Mo me er tom sha kwagh la, de lun a ishima vihin ga. Na er tom sha mi tsembelee, ya ishima kera doo kwagh ya wou shimi ga. Una ka ma tuma ve we na meren ve we yô, m er nyian na, er lun ken ishima je. M fa dedoo je mer kwagh la doo ga. Ishima vihin ker di. Dem la ker wan ki ve ka me nôô bende zwa. Ka sha mi u yô, mo ka me ker wan ngee. M ka sha, a doom mi ga. Se mbu a je, ngu a wa kwagh ken zwa ga. Oh! Sha won, sha won, sha won, sha won. Man mea kwagh ne taver mo gbang. Er me kaa ve lu tsembelee kpa m fa ga. Gadia ka wankwase ne yange er kwase wam ne. Man ngu nahan sha mimi a mzo ngu va lun ga nahan yô. Me er nena? Gadia wankwase ne ngu ni cuku u war je. Nahan ngu nahan mpaa una va lu nahan lu sha mi kpa. A wase ga. Doo wese. Doo wese ga. Doo wese. Wan wam. Wan wam, de yôso. De yôso. De yôso wan wam, de yôso. U fa, wan wam, tile. Wan wam, de yôso. De yôso, de yôso, de yôso. U fa kwagh gbam ken ishima. De m ôr u kwagh, tile. De. Wan wam nenge, kwagh ngôu a va lam heen ne, kpa de lun a ishima vihin ga. De lun a ishima vihin ga, ci u fa kwagh a va ôr kwagh na ishima, kwagh gbam ken ishima. Sha ci u we u hide na u ngu ku ngôu. Ka kwagh la u nenge, nenge m haa mliam ashe, de vaan ga, doon ga, de yôso, de yôso, m haa mliam ashe. Ai, moja, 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 wan wam va, va se yem. Kai. Helaseen! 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 Ka ken, m nyôr ka kwagh. Ku shi u vôr u orya u inan sha u vee ga. Wa kwagh tsa u ôr kwagh, nana kwagh. M fa ga. We ko sa i so hanma kwagh i yô numu. U ngu a ishima you wee? Hanma kwagh yô ka ne va ne kuru doo wese. Doo wese, na we u ne ga shu ka u fa ga. M fa me ka mbiara ga. Ya ka m nenge un a kaan mbala. Nahan me ga, me ga, sile kwagh sha kwagh ungwa sila. We nenge nena? Ngun ka mo ka m nenge je la. Man kwagh gema ngu hian la. Hanyi kwagh? U nenge orya wam a soon a singa ha wankwase la ga yô. Nahan er a lu her ne yô, me kaa me se er kwagh ha kwagh la nahan se fatyô ga. Saa una tindi i tôô. Mo ya vihi ya, va kwagh la ka kwagh cuku. Wa yange la u kaan a mi ka kwagh cuku, nahan u ngu a za iyol ga. U lu yum, me kurun kwagh la, u ngu ungwan ga. Hide yem ken ya, ngôôr ga cii, ungwa a mo. Ka kwagh la mo yan va hen je tsô, m nenge kwagh môm môm awande u a mi yen ga ye. Chakula. Chakula ne ngun ke. Ka ngwa ma. U ngu shin kôngo? Jado. Kai, m zu wan gwan. Zu kôngo nena. Hey, on na injo. Na mi doze. Hai, bi ga cii. Hai. Su bin. Ba bon ka se yem ha ya. Hey. Ba ka ina we. Ai, mba ne tsa se yem ha ya ga hen pa suo. Ba bon ka nyi kwagh. Chakula, nenge, de me ôr kwagh. Yange kwase wou lu heen yô, kwase wou saa kura. Chakula, yam ma due hen nom yange kpa kwase yam a er kwagh yam u kpa mi ya. Kpa hegen yô, nenge, anngôm. U za va a wankwase u lu tuba i mboro toto cuku ne. Chakula, kwase wou ne ngu zughul kwagh ya ne shin u fa je u. Kpa ka ityôkyaa i mba jighjigh me mba ôron. Aluer we u nenge anngôm, hen sha kwagh u m ôr u ne, m ôr u ka kwagh. Kwagh u m ôr u ne, m gba ôr u ga, m ôr u sha mlu wa imam. Kpa wan. Kpa nenge, u mbu ne mlu wou ve kwase ka bo ka tsela. I lu va vihi or u ya. U nenge kwagh u m ôron ne ve ga. Chakula, u nenge kwagh u m ôron ne ve ga. U nenge yere ni m ôron ne ve ga. Chakula, u ngu nenge kwagh u m ôron ne. U ngu nenge yere ne ga, Chakula. Nenge ka wan va ior a wan imba je. U nenge ga. Chakula, u nenge kwagh u m ôron ne ve ga. Kwagh sha u ne. U nenge yere ne ga sha ku. Sha ku la, u nenge yere ne ga. Nenge, mo ôr u kwagh ne. U va tuma hanma teren u i ve u a vihin we ya, shin ku ungwa kwagh shon je. Ku ungwa kwagh ki lamen a ku fan kwagh shon. Za ior u ora hen ya hen ka nyi kwagh? Ah! De. Ka mo me tese ne kwagh. Mliama sha u uma. Nyôr a vese shi mba ku. Toro mba gwa ne. Zuzu ne kpe. A lu we se da wase un se. Sôr tar ne, se ver ga, una kpe tar a saa ashe. Cica, nahan se za, se da wase une, une va kpe kpa tar a doo ya, ka tar a u hingir mliam tseegh, u ka we nana? Ônov kpaa, se da wase ungwa. Se yem, se da wase ungwa. Una kpe kpa tar we doo, se yem tar we, se hemba ku ungwa. Se yem shin tar wase. Se yem se. Antelema. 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 Antelema, sule ne. Ne pande nana? Fa er ga. M nenge ne ya ican, ne zende zende ne ka gôgô zende. Nahan man ne kaa man se yem, man ne mem man ne yem. Kpishi ne, shishe her ica. Kwagh ga. Ka se za menen ha ya, ka mo m nenge ha ityô tar ne cii ye. Nahan ne kaa hen mo man ne kaa ican kpishi, me nenge ne, de ne yem lu sha mi ga. U nenge dada, se za, se yem ga. Nda zuan a ve ha gbenda yô, man me er, ngohol tamata je, me hide. Acho. Mama, ma undu hin zum, elu mba kwagh mo yô, fa. U er kwagh wou yô, kwagh er, wa kwagh er, ga telu u lu kwagh di kwagh ga. Ka so telu u ikyav a tuma. Ke tuma la. Za la zô ônov mbishi, ke so ônov mbishi, van, van. Nga ki shirin inyam u van. Baba, kwagh tuma ne. Ai, se mba van inya jing. Se mba van inya va nyôr u hii vese. Tuma ali yan kila te van u zende gunda. Wase ka za, me de zô ônov mbishi. Ke se ônov mbishi va mi, u zende ko ko bola. Za ki mwe lo o la. A tôô wan wan kar hijin. Pe lu ke mo la ke kwagh yan. Se nongo se la ke kwagh yan. He va na va van inya. Baba, ngô a yilan ya de, m za pe yilan la. Mo Tere, m sugh ne. Man ne mough gôgô gbenda ne mba zan hana? Shi mough, twem ki tar we shi. She mba yemen twem bu, kere anyagba, kera ca je. Ne nyôr, ngwa kpa. Hen nahan cii, yem due. Cii ka mo m lu tor, m nenge sha a ve cica cii cii. Me ya kwaghyan a lu hen je, m tema tema je. Ka sha mi. Er kwagh yar a lu je, shi shi fongo. Kwaghyan ban ga. Ombuga. Yam tindi vine kambe gba kan hau zo wa ron kpa. Ya shem zam kon. Sono tu. Ni da ku. Wasu to. M yila u hen nahan ka kwagh u Mbuga. M gba mba i kpa. Ashighe agen u ganden ka ôron kwagh na. A va ngu ve nan, kpa ne un ngu ga nahan. M yila ne hen cica cii, ga jim je yô, ka ngô wen, m soo mer me lam a na ye. M kwase u tor nenge nahan, m panden kaven ayange je. Shi sha mlu u Tiv yô, igen gba me hii u ôron we kwagh u me va kera lu ga, kpa una wase u yô. Nenge, kwagh u m ôron ne heen ne, soo mer ungwa nen kwagh ne. Je yô, i hemba er m ôron ne heen nahan. Tindi u Tiv yô, gba pe wanter una kpe, a mough a ikônough ki torough, a za na wanter ugen. Orvesen yô, ityô yan iyange nam tor. Shighe m lu côghol, m fa mer injakwagh ne i va hen mo ga yô. Nahan wanter ase gba shin gboghol la yan, a ter un la kpen yô, i hide tor ne, i va na. Kape him mo kpaa lu vough je la. Nahan m soo mer ungwa nen kwagh ne tsembelee moto, me kera lun ga yô, kônough kin a ven ne de lu sha mi ga, ka kwagh u ityô, gba pe i tôô a na wanter. Ungwa nen kwagh la i wanger ne, er m ôron ne heen nahan. U tor, u ôr we ki i na tor, i lu a côghol. Nahan m fa mer doo ga, ka wan u a lu wam ne, a lu a côghol ne, shi u nôôn tor ye. Tor ha mimi shi u tôôn tor ne shi da nan pe gen, nahan tor u ka sha mi. Mo a teren tor kwagh la kpiligh mo iyol dedoo. Mo na ba ka ôr kwagh, kwagh la kpiligh mo kpiligh iyol kpôr kpôr, ba ka ôr kwagh ka i taver ungwan angwa Kristo kpôr kpôr. Nenge anmgbian wan kuma ha tor la dedoo. Tor, mo ka kwagh la ka kwagh wam ga. Mba ye ya. Tomanya, tomanya, kwase tor tomanya, a taver ne. Mba ne va fa. Baba, m ôr ne, tomanya. M ôr ne kwagh hen ka kwagh. M soo me kegh nen ato. Ungwa nen kwagh ne yen ica. Aci u lu ne ungwa kwagh ne mgbou. Shin a lu wou, kpa lu vihin imbia. Nahan kegh ato ungwa, m kaa a we mer, tindi u Tiv yô, tor ka a kpe, wan tere ya. De we, mba kor tor ga, ngu wan mba ior. M soo me ungwa nen kwagh ne wanger ne wang. Ka ci kwagh m yila u hen je la. Tor me kwagh wou la zan, mo ku or kwagh ugen ka zan. Guda mo ungwa kwagh la ga, guda mo kaa sha. Mo kwagh la ga. Mo kwagh ngula ga. Man ungwa me hemba lun tindi. Ka m fa zan shin tsape yam nane shin ivendi shin ne ga yô. I tom ne kar nahan, iyange mba ôron nahan, i doo kpa. Doo tuto. Ne yase i gbe kera ga. Er doo tsembelee, er tom wea ver ishima ker je yô, u zua a mi tsembelee je. Ker akôngo hen i doo nahan, ker la kpa kaha ga. Kpa kwagh u lu yô, ôr a dugh, ou ne, aye u se soo u, we ana la me we. Nahan ze. Aco. Mene to. Za nen ior va nyese u iyol soo ne. M ver ato. Kôda ver ato. Mtse u se tsahen we hen kuma pe u fa mba ayol ne. Kape lu. Zaki, de m kaa. Se mba uma mba cin ga, se mba mbaku. Man ka hen we. Jim ne se mba va. Ya se da wa u ya gbenda ye. Ya se ne u va ye. Se mba u hii ya u se ni ko. Se va zua we. Or ma cii lu ze môm ga. Se mba tarev, mba henen zande, kpa shi se mba je môm ga. Er se ve hen we ne, hii yange yô, u zua a vese kape yam lu lamen ne? Ka se gema, ka se gema, ka se gema, se va hen we ka ityôkyaa. Ka ityôkyaa se ve ye. Alu u soo yô, m ôr u ye. A Terem, gba sha mi. Kegh ato. Mtem tor wou ne. U er tor sha inja. Yange gba pe na u tor. Yange u lu a ngô ga, u lu a ter ga. M er aye ve tuna kwagh mo. Kpa tuna. U er aye ga. Kape ma ne ne tor wen heen la ga. Hijir ne kape ka ne na la ga. Kape i lu je la. Ka sha mi. Nahan, se nenge ayange ou, a shi a kera vese ga, u da kohol uter ou. Aluer se va, se va tema imôngo a we, se sôr u, se ver ga yô, u saa ku, tar wou cii, ua nzughul, ua tsume. Ua kera hide sha gbenda ga gbem. Ka kwagh u se ve je la, se soo se va sôr u, se ver. Kape i lu la gaa? Kpa. Shin u ungwan je u. Wan Terem, m ungwan. Nahan ka kwagh u se ve je la. Se va sôr u, se ver dedoo. Wea lu a kwagh kpa u ôr se. Se lu a mi kpa ugen kpa shi se ôr u. Se mba mbaku. Wan Terem, m soo. Un mbu u yange m mough zende, m za zua a ven sha gbenda la, yange m lu lamen a mbayev sha kwagh u eren ken ishima tsuku tsuku je, man ka kwagh shi u jighilii u va ôr tor ye. Ka nahan m lu a petu nan zanga ye. U ôr kwagh la, ka kwagh u tor u zua a jinge sha mi tsembelee yô. Nahan m ve wen hen, m ya ican sha kwagh la ken ishima kpishi. M lu henen er m kera nengen a or ga yô. Nahan ityom la, ve mough ve tindi hen tor la, tor kpa ngohol ityom la a ve haa ungwa kpa. M fa ga shin i lu u nan ne je yan tugh mo. Er m nenge a ven yô, mo kpa m kaa ken ishima, m yila ne mer, va mem nen ve a mough. Nahan ka ijiir i kwagh u tuna ngu ga. M soo m seer we, er u vande fan nahan. Ityô yam, iyange ve lu nan mo tor yô, ka tôô ku torough u hitar wam je ne. Nahan er i lu zayol wam kpishi, man mimi je u ôron vough u va ka myima wam yô, iyange i me saa kera, wase nen ityô yam. Ga kwagh u i me kpen kera je, a lu kwagh u tar wam been je la, u saa. Yem nen a tôô kun, iyange i me kera lu uma ga la. Ityô ne, ka i a tese u gbenda u nana za ijiir, man aluer ne ka ne nenge ijiir la yô, ne gema tôô kun ne na a lu wankwase. Ka nan nan hide a mi nan va vôso nom, nom la u tema tor a ityô yam ye. Kape mo kpa i lu vough je la. A lu wankwase, nana za, nana za ngohol tsa ne, nana va er nom. Ka nom la a gema tôô ku ne na nan ye. Kape mo kpa iyange i lu vough je la. Nahan er ne fe nahan, a lu ne kende ityô yam i saa. Kape m kaa ne ne. Ka sha mi, er ayange ou a zur m u da been se fe nahan. Iyange i we saan ku, kpa ka u se fa. Se va. Se va er kwagh u ôr ne. Ka kwagh u lu vough je la. Pe se lu la, se mba nengen kaa ma kwagh hen, se mba zenden, mbayev ase kpa mba zenden a mbayev ou hen tembe hen imôngo. U lu mo we gbe wan ye igô hen ya wou ga, u gbe ijôgôô, u gbe wang, mbayev ase ka va numbe a we hen, u fa ga se fa. Wan ye va hen je hide da vaa mliam ga. Yangala se va. Ka sha mi. Aluer se lu lamen zan a we ve heen nahan, shi wese shi bee, ka kwagh u se ve cii je la. U kera nenge a vese ga, kpa se yem. Ka sha mi. Kpa ne da sembe hide m fa ne ya kwaghyan ken man ne yem ne. Kwagh u se soo se er heen je kwagh wase bee heen. Er se ôr u kwagh u se ve je kwagh wase bee. Ka nahan gaa? Kpaa. Se yem gaa? Se yem.